Kitabu cha Maira, muryango wa 72, mstari wa kwanza hadi wa 20. Hewe Mulungu, mup'e muthawali hukumuzo za hachi, mup'e mwana wa muthawali hachi ya kwako. Andaalamula at'uo kikarakara, na at'u a kwako marioonerwa kwa hachi. Mirima indazhalira mafanikio at'u a kwako, virima vindazhala hachi. Muthawali andaahehera akiya kahi za at'u, aaviza atsowi na atisetise aryahu maonerao at'u. Andakwagoha wakathi wa wosi wa kuala dzuwa, na wakathi wosi wa kuala mwezi kahi za vizhazi zhosi. Andathima here v̱ula dzulu za nyasi zirizoshengwa, here mawaa gapigago its'i. Kahi za maishage mwenye hachi anadumu. Mafanikio manji gandakalako muhaka mwezi undihokoma. Andathawala kula bahari hatha bahari, kula muho wa Yufurati muhaka mwisho wa dhunia. Makabila gandakalako nyika gandamuzamira iye. Maadhuie mandalamba vumbi. Athawali a Tarishishi na visiwa mandareha kodi. Athawali a Sheba na athawali a Seba mandamurehera zawadi. Athawali osi mandamuzamira, mataifa gosi gandamuhumikira. Mana andamuokola mutsowi amuririraye, na mukiya asiyekala na wa kumusaidhia. Andaaonera mbazi anyonge na atsowi, andagaokola maroho ga atsowi. Andaamboza kahi za kuonerwa na fujo, mana milatso yao ina th'amani matsoni hakwe. Muthawali naikwe ni Mulungu, naahokere dhahabu kula Sheba. At'u nimamuvoyere siku zosi, na kumuhasa mutsana wosi. Nakukale na mutsere munji kahi za ts'i, na ufinikire virima. Matundage nagakale here ga mirima ya Lebanoni, na at'u a midzi namanawiri here nyasi za lwandani. Dzina ra muthawali naridhumu kare na kare. Nguma ya kwakwe naikaleko kadhiri ya dzuwa rialazho. Mataifa gosi nagahaswe kukirira kwakwe, nagamwihe mubarikiwa. Nalikwe Bwana Mulungu, Mulungu wa Iziraeli, ambaye iye h'akeye anahenda maut'u ga kwangalaza. Dzinare bomu narilikwe kare na kare. Dhunia yosi naidzale ngumaye. H'aami! H'aami! Uu ndo mwisho wa mavoyo ga Daudi mwana wa Jese.